Kauwa u nondapo ohava kaunyenena, owe Mukuru nouwa wozondjendjere. Mukongorere mutakame, panḓera pomurari wetu wOrukoze, imba matu ku yetere ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Amu kaenda puna ami, omundu omukwenda, Tamitiri Yarire ohonge mombuu womurambo Kaserandu. Aruhe matu puratene konongo yozonongo, Mitiri wa kotere oviwa ndjai. Indjo nguno, Mitiri ndjai, ndino matu katara koviṋa vivari mbi, ongoro nokasino. Hapo matu rihongere ko tjike kovinamuinyo vivari mbi? Ongoro i nomavara omawa, otjipuka tji tja ṋuna, tji tji ha tira kerambu, okukapita okasino. Posiya kai rimi otjikunino, ongoro, kai nana etemba. Okasino kake notjivara otjiwa ko, nu pemwe nao ke karambuka. Posiya otjiṋa otjiwa, ke rima otjikunino, ovandu ave ri ovikurya, ake parura ovandu, ake isa po ondjara ponganda, ake ramba ousyona. Ku teka ozongwana, ake kateka ozongwana, ovandu tji va tura komuka, ave nu omeva, ozongombe oviṋa ze paruka, ovandu ave ha ṱa onyota. Ke kutirwa ketemba, ake kaeta ozonguṋe, ake kaeta ozomiriva, ake kaeta omeva, ake kaeta oviṋa avihe mbi mavi hepa okuungurisiwa otjoviungurisiwa noviparure momuinyo. Nu wina okasino oku kavirwa, otjitoore otjiwa komakaviriro, nu kake na tjivara tjongoro. Momuinyo pe ri nao. Omundu ma rire omuwa tjivara uriri, posiya mu ye kamu na viungura. Okutja nao momuinyo tji mo hupu, o paha otjivara tjomundu, paha oviungura mbi ri mu ye, kokutja u karire omundu ngu mo hupu ove poo u rire ove. Nu tji wa tjitire wina, o paha otjivara, ii, mo rire omuṋingandu otjivara noviungura tji vye ya pamwe avi yere tjimwe. Nu indu tji wa tja mo paha otjivara uriri mu mu hi na viungura, ataa, wa tjita omaningiriro kousyona nu wa yakurwa, ove omuini ngu wa kekwa kutja u kutwe mokambani yousyona, handje nu mo kutwa, nu wa kutwa nga aruhe. Ongonḓononeno ndji mba tjita kokutja ove na ami tu paturuke, tu pahe oviungura momundu, atu ha paha otjivara. Okuhepa uriri. Nambano tji u vanga ove ndino mo tokwa kutja u tumune kembo poo u vanga okusubscribe komurari wetu mbwi, o ha kaere ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanaḓepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.